Cv̀mrérì nvng cìng we dang dvcit tvlì we tìu taq kèní pàmvrà we nø vtōì. Dèní dvcit tvlì lv́m kà gø nø kàtá yv́ng kèní pv̀ngshì we shvmán jejúrì íe. Tiq, kàtá we yalòng svng gvray shóngshìe. Epesu 6:1, cv̀mrérìé vkàngpè vdùng taq nvpè nvmè màkà ètánøng pàwálv́m wani wedø wáshì lòng nø vdu we íe. Angpè angmè kàtá we cv̀mré nø gvray ang nøt dø tiqdvchá dísháshì we vsvng íe. Vní, kàtá we cv̀mré nø gønshaq yv̀ng nø ìshøt ìgv̀n nvng shvmán jejú lúnòe. Epesu 6:2 kèní 3, dv́nkà zv̀n we dvkv́mkà nv̀mlat dang taq namaqí shutshú èlúnnøng nø rvgaq tø̀mø mvme cúnshì lúnlv́m dvpvt nvpè nvmè màsvng nàpǿnøng wae. Kàt gvray gvsvng ò shvmán jejú ìshøt lún dvzv́r we íe. Vshø̀m, kàtá rvt nyan paqzí vháng lúne. Kàshvgøp 13:1, zitnøt vl cè pè í nø angpè shvngøt dvtú kà svng zø̄lòe. Zàrshì gǿ mv̀ng nø shvngøt dvtú kà svng mvtá. Zitnøt vl cè pè í nø angpè shvngøt dvtú kà svng cé ngòe. Zàrshì gǿ nø shvngøt dvzit kà svng mvtá. Vbì, kàtá yv́ng kèní shvla we jàng laqyà dvtan lúnòe. Pungwà, kàtá lòng yv́ng kèní dèrvp vdòng taq mòngzø̀l lòng lún dvzv́re. Angpè angmè kàtá we cv̀mré rvt chø̀m dungku vdùng taq shóngnøt vl we mòngzø̀l we nvng byo we lúnshìe. Chuq, kàtá we cv̀mré ílv́m rvt kàngpè Yesu yv́ng kèní cv̀nshì vdùe. Luka 2:51, wekvt ang nø angní nvng tiqdø yøtshì nø Nazaret mvrìng svng loá mì. Ang nø angníí øpmò we lvngpv̄ng kàtá nø v̄le. Angmèí mv̀ng nø ang nøt vdòngø kà yadv́ngte shvngbe mvzø̄ ngòe. Cv̀mrérì dvpvt mvzøngshìlv́m dang kàtá we nø shaq dvcv́mshì we mø̀í gvrayí zì we ìshøt bǿngkà tv̀nlv́m shv̀msù puq íe. Cv̀mrérì nvng cìng we dang dvcit tvlì we tìu tashìnøng we pèmè nvmchvng shvngbe mvdv́m gvray mòngzø̀l lòng laq tù daq.